Ciao, bonasera. Ciao, bonasera. Ciao, bonasera. Ciao, bonasera. Siamo in diretta già. Ah, già siamo in diretta. Bonasera, ciao, bonasera. Sonu magu Mbracchiapareddi, cu si cunsuta cu mia ci appizza forsi macari a peddi. Io indovinu presenti, passatu, futuru, amori, tesoru persu, cupu, mi soddi, ricchizzi, palazzi, a facci du cazzi. Chi vuoi cunsultari cu me può fari telefonandu 0095. Tutti i giorni, escusu la dumenica picchì vai a truvari a me sòggira. Chi vuoi un consultu di presenza può viniri a via Sucagna 49. Troverete mia assistente in ballacchiera che vi fa accomodare e io vi ricevo di cuore, cari amici. Da questo momento chi vuol telefonare può telefonare anche in diretta. C'è la prima telefonata. Sentiamo chi è. Pronto? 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 Ciao, buonasera. Pronto? Chi sei? Ciao. Pronto? Buonasera, chi sei? Pronto, pronto? Ciao, sei contento? Sì. Un'altra telefonata, prendiamone un'altra. Pronto? Pronto? Ciao, buonasera. Buonasera, sugnu Maria. Chi sei, Maria? Sì. Da dove telefoni, Maria? Da Recaputu. Da Recaputu. Sì. Mi fa piacere. Macari a mia. E cosa vuoi sapere? Persi a me maritu. Hai perso tuo marito? Sì. Maria, unu ni perdi, centu ni trova. O fanculo. Ciao, sei contenta? Un'altra telefonata. Pronto? Pronto? Ciao, sei Rita? U nzittasti? Ciao Rita, da dove chiami? Da Cefalù. Da dove chiami? Da Cefalù. Vicino Palermo? Sì. Allora dimmi, Rita. Me maritu mi fa i corna. To maritu ti fa i corna? Vuol dire ca ti meriti. Ciao Rita, sei contenta? Abbiamo un'altra ancora telefonata. Pronto, chi parla? Sugnu Nuccia. Sei Nuccia? Sì. Ciao Nuccia, dimmi. Sono fidanzata. Ho capito. Vuoi sapere quanto torna il tuo fidanzato? Sì. Dimmi di che segno sei. Vergine. Ah, sei vergine. Ed oggi è raro. Io mi tengo. Un attimino che ci do una riminata di questi carte, vediamo cosa esce. Riminili buoni. A quanto vedo, vedo che... Chi vedi? Tu sei vergine? Sì. E chistu dici tu? Picchì io le carte qua mi dicono diversamente. Comunque, vediamo. Vuoi sapere tuo fidanzato quando torna? Sì. Qua mi dicono che torna presto. E quando? Però torna puppu, sta attentu. Sei contentu? E ne dammi cacciare un maruggio, contentu? Ancora abbiamo un'altra telefonata. Ciao, chi sei? Salvatore. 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 Cosa vuoi sapere, Salvatore? Voglio i soldi. Vuoi i soldi? Sì. A banca a telefonare. Ciao, Salvatore, sei contento? Passiamo un'altra telefonata. Pronto, chi parla? Sono Oreste. Sei Oreste? Sì, Oreste. Oreste? Oreste. Da dove chiami, Oreste? De Foreste. Di Catania? Ah. De Foreste. Di Catania. Che cosa vuoi, Oreste? Mbracchiapareti, picchì non mi veni a truvari? Come? Perché non mi viene a trovare? Eh, non ti posso dire, questo non ti posso dire, mi dispiace. Ma là si fa solo. No, non ti posso dire, in diretta non ti posso dire. Allora chi facciamo? Quannu ti pigghiu forti tu rumpu. Sei contentu ca tu rumpu? Va bene, ciao, ciao. Ancora abbiamo un'altra linea. Vediamo chi è. Pronto? Ciao. Cu sì? Da to soggiru, cu sugnu? No. Cu sì? Che ancora non mi conosci? E che cosa vuoi? Come che cosa vuoi? E mi telefoni quando ho studio. O posso mangiare tua figlia? E mi dici sti cose nto studio mentri ca travagghiu. Ma non te l'hai a dire? Ma che mi interessa? Non ti interessa, arrocchiti! Io mi arrocchio io. Perché non ti arrocchi? Ma che c'hai, la testa malata c'hai? Certo che c'hai la testa malata. La testa malata, lui c'hai. E io ti ammacco. No, mi arrocchio io. Non ti arrocchi? Mi veni a pigghi tu. E non ti pigghiu io. Io mi ne sta scappando. Ti ne scappi? Mi ne scappo, ti castisco. Ah, fai un ma che ti ne scappi. Ah, ti porto a fare tagliare la faccia, tu stesso. Io mi faccio tagliare la faccia. Pensi? Era me socio. Comunque sei contento, ciao cacca. Ringrazio tutti i telespettatori che mi hanno seguito fino a quest'ora. Sono contento, chi ammucuna ammucuna, chi non ammucuna non ammucuna. Ringrazio poi Faccao, Maradona, Disseu, Cialeu, Ciameu, Totinho, Jairzinho, Testellinho, Nassillinho, Perillinho. Ciao, buonasera e alla regia Turi Rintera. Ciao.